Once again, thank you, Reverend, for sharing and remind us about the gospel. Kơt nđa trôl phung he têk êt ma Kôranh Brah. It encourages us to come closer to God. Kơi đŏng he kâp iăt phung kăp mprơ. After this, we will have a group of choir singing. Bôk nau mprơ khân păng Tĭng Joi Kôranh Brah Tâm Măng Jŭr Deh. The title of the song is Seek God During His Birth. Thank you for the singing. Kơi đŏng he mbơh sơm tĭng nau nti. After this, we're gonna pray according to the message. Tĭng nâm nau Kôranh nơm nti hŏ nkah jêh ma he. Tơlah mâu geh Kôranh Brah kăp kơl, he mâu dơi tât ta geh jêng ma Brah Ndu ôh. Without God help, without the Holy Spirit, I don't think we can ever come close to Him. Măng aơ, nar aơ, Today, tonight, he jao rêh sing he ma Kôranh Brah. Give our life to Christ. Lơi hôm jam ôh. Don't wait any longer. Neh ntu he saơ jêh, As you have seen the world that we living now, Neh ntu aơ jêng mâu jêng ntŭk khân ay may jêh ri gâp gŭ ôh. The world we living now is not a place that we live forever. Ƀon rêch Brah Ndu jêng ntŭk khân ay may jêh ri gâp dâng joi. Heavenly is a place that we must seek. Bu nơm tâm he ŭch jao rêh sing he ma Kôranh Brah, For those who ever wanna give your life to Christ, ŭch saơ ƀon rêch Brah Ndu, to seek the kingdom of God, jao nau rêh he mông aơ. give your life to Christ today. Dăn Kôranh nơm nti Dumbujan mbơh sơm. I would like to invite Pastor Dumbujan praying according to the message. Lah ueh ma Brah Ndu, dăn tĭk măt jêh mbơh sơm. Haleluya, haleluya, haleluya. Kon mbơh sơm tâm rnê lah ueh ma pe moh Brah Ndu, nơm Brah Ndu prêh ta kalơ. Bơ̆ Brah Ndu ơi, tâm nar aơ geh du nau maak, tâm ngih Brah Ndu Montagnard Bunong Alliance ta Charlotte aơ. Khân păng ƀư du nau maak, jêng vơt rhơn, jan răm maak, jêng jan nkoch bri nar Kôranh Brah Yêsu jŭr deh ta neh ntu aơ. Ơ Kôranh Brah ơi, nar aơ hên bêng ma nau maak ngăn, nâm bu hên saơ lĕ nau phung kon biăp may hŏ ndrăp hŏ ƀư tâm nau nhhơr bâr mprơ nau tâm rnê lah ueh ma may, ơ Kôranh Brah. Nâm bu hên hŏ tăng jêh nau may ngơi tâm ndrom samƀŭt Luk nkô̆ 1, jêh ri n'hanh ma ndrom samƀŭt Luk nkô̆ 2. Tâm Luk nkô̆ 1 jêng nkoch bri nau H'Mari păng hŏ dơn nau tông păr Gabriel mbơh ma păng. Păng mra ntreo, jêh ri mra deh du huê oh bê Yêsu. Jêh ri ta nây, bu druh H'Mari sŏk dơn nau nây tă bơh nau tông păr ueh mbơh, jêh ri ntơm bơh nây păng geh nau răm maak ngăn. Kŏ tât păng hăn khâl mpôl băl păng H'Êlisabet ta n'gor Yuđa. Jêh ri păng mprơ nau mât ton tâm rnê lah ueh ma may, ơ Bơ̆ Brah Ndu, ta năp mpôl băl păng H'Êlisabet. Nây jêng nâm bu tâm nar aơ hên tâm ban lĕ, tơlah hên tăng nâm bu nau mhe mhan ueh, nâm bu nau may hŏ rŏng ma neh ntu aơ, kŏ tât ma ăn kon du may jŭr ta neh ntu aơ. Jêh ri ŭch bu nơm chroh ma kon may nây mâu mra rai yot ôh, ƀiălah geh nau rêh n'ho ro. Nar aơ, ơ Kôranh Brah, jêng nar hên kah gĭt nâm bu nar may hŏ văch jŭr ta neh ntu. Ơ Kôranh Brah ơi, ăn hên kơt ƀư nâm bu nau nhhơr bâr mprơ, nhhơr nau tâm rnê lah ueh ma may, nâm bu lĕ ngôch phung bu ranh, phung kon se, phung druh ndăm tâm ngih Brah Ndu Montagnard Bunong Alliance Charlotte hŏ ƀư jêh, ơ Kôranh Brah. Nâm bu nau nkoch bri tâm samƀŭt Luka nkô̆ 2, geh rbăn rmưn phung kahan tông păr tă bơh kalơ trôk ri, khân păng mprơ tâm rnê lah ueh ma may, ơ Brah Ndu, tâm rnê lah ueh ma Brah Ndu dŭt prêh ta kalơ. Ăn nơh ma neh ntu ăn geh nau ueh maak đăp mpăn ma phung ueh măt may uănh. Ơ Kôranh Brah ơi, nar aơ tâm ban lĕ hên tĭng kơt nhhơr bâr mprơ nau tâm rnê lah ueh ma may. Ăn may ăn ma neh ntu, ăn lĕ ngôch phung hŏ rom may, phung hŏ chroh ma may, phung vơt dơn may, ăn khân păng geh nau ueh lăng đăp mpăn, ơ Brah Ndu. Nar aơ tâm ban đŏng hên tăng nau oh mon may nti, Roseville Roman, păng hŏ nti. Bu nơm tâm oh lô hên ta aơ ê hŏ vơt dơn may, mhŏ rom may, ơ Kôranh Brah. Tâm nar aơ, lơi ăn hên lôh du ngai tă bơh ngih Brah aơ, ơ Kôranh Brah. Ăn hên blao geh rom may, sŏk dơn may tâm nau rêh hên, jêh ri chroh ma may, yor lah may jêng nâm bu ndơ Brah Ndu ăn ma hên, jêng drăp khlay Brah Ndu ăn ma hên. Tơlah geh may hên dâng klaih tă bơh ndrung ŭnh, tă bơh nau tâm rmal, ơ Kôranh Brah. Tơlah mâu geh may, ơ Kôranh Brah, knŏng bar trong kon bunuyh ta neh ntu hăn aơ. Geh may tâm nuih n'hâm tâm nau rêh hên, jêng sŏk dơn ƀon ueh, sŏk dơn nau rêh n'ho ro. Tơlah mâu geh may tâm nuih n'hâm tâm nau rêh hên, mra hăn tâm nau tâm rmal, tâm ndrung ŭnh ri. Nar aơ geh bar trong may mra ăn ta năp kon bunuyh. Ơ Brah Ndu, knŏng du trong dơi dơn nau rêh n'ho ro. Nây jêng trong sŏk dơn dơi geh may tâm nau rêh hên. Ơ Yêsu, nar aơ dăn may sep uănh tâm lĕ ngôch phung hên geh măt ta aơ. Bu nơm mhŏ geh may tâm trôm nuih n'hâm hên, ơ Kôranh Brah, dăn may văch tâm hên, dăn may săm gah ma hên, ăn nuih n'hâm hên dơi geh may, dơi rom may, chroh ma may, gay hên dơi sŏk dơn ƀon bri hađăch may, sŏk dơn nau rêh n'ho ro tă bơh may ăn, ơ Kôranh Brah. Nar aơ may gĭt saơ lĕ nuih n'hâm ăp đăng phung hên, ơ Kôranh Brah. Tơlah may saơ tâm phung hên mhŏ geh ôh may tâm nau rêh hên, tâm nuih n'hâm hên, dăn may văch tâm hên, ơ Brah Yêsu. Lah ueh ma may Kôranh Brah ơi, ê nô hên vih nau kon dăn tâm mông aơ. Kon jao lĕ nau kon dăn đah oh lô hên tâm trôm ngih aơ tâm ti Brah may, dăn may sep uănh phung hên, jêh ri may mât mơh ăn phung hên, ơ Kôranh Brah. Kon jao lĕ nau kon dăn, dăn may sĭt lah ăn. Kon mbơh sơm ma Brah Ndu, tâm moh Yêsu Krist. Amen.